Govyn orth yowynk, any more, any more. O, wel, pins treat. O, wel, pub dy' Sadorn, eus, mir, ayren Spayn. Henry Keating and more than that are yn hwir. Kost yw meur, kost yw meur. Wel, nag yw, nag yw, pur gales dy'gol. He's a bit more taste than Charles Easton than the day. Wel, my a wor. Ya. Wel, res yw mos, an re erel ow kortos. Dha weles, dha weles, Duw genes, wel, Duw genes. Fistenewgh, Mammik ha Tasik, 10 yw. Nag yw, 10 dhe 10 yw. Ni a vynn mos y'n tren. Tas, mir! O, nyns yw henna splann? Yw, mes py kost yw ev? Wel, y hyllyn ni govyn y'n gwerthji. Okay, my a'n gwra. Py gost yw an pellwolok na, mar pleg? An pellwolok na yw 100 ha hanter. An pellwolok na yw onan splann ha nowydh. Gwrys yn Japan. 10 wosa 10 yw. Yw, 5 wosa 10 yw. Yth esa an pellwolok. Yth esen ni ow mos dhe'n gorsav. My a vynn mos y'n tren dhe Plymouth. Mes Mammik ha Tasik a vynn mos y'n tren ynwedh. Mir orth an eur. 10 wosa 10 yw. Mammik ha Tasik, 10 wosa 10 yw. 10 wosa 10 yw. Tas, py eur yw? 10 dhe 10 yw. Nag yw, 10 wosa 10 yw. A-barth Duw, terrys yw an euryor. Py eur yw? 10 wosa 10 yw. O, ty pennsogh! Fisten! Ya, fistenewgh, fistenewgh. Fisten, mamm, fistenewgh prest. My a vynn mos y'n bisva. O, gas dha flows, fisten! Ha my a vynn mos y'n bisva. Jennifer, taw taves, na vydh drog. Otta an tren! Ha mir an eur! Kwarter wosa 10! O, Tas, ty wocki! Ni a vynn mos y'n tren dhe Plymouth rag prena boos ha dillas nowydh. Wel, yma den ha maw war an kay aral. Yma tybyans, yma tybyans. Ni a vynn mos y'n tren. Taw taves, Kerensa. Py eur yw, Jennifer? 20 wosa 10, Tasik. Yma tren dhe Truru 25 wosa 10. Fisten dhe'n kay aral, ni a yll y gachya. Fisten, ni a yll y gachya. Truru? Ni a vynn mos dhe Plymouth. O, na vydh foll, Kerensa. Ple'ma Plymouth? Yn Pow Sows. Ha ple'ma Truru? Yn Kernow. Ytho gwell yw Truru. Truru yw polta gwell. Ottava, an tren. Pur dha. Ya, pur dha.